Шалып алса, билмес катты уйкыга. Танъ коразда анам мен коьмилди. Эш анъсызда бирев тийди куйыга, терезеден кол какканы коьринди. Я шайтан ма, я аьдем ме, бисмилла! Белгисиз, ол ма бизим авылдас молла? Ама келди терезеден бир тавыс. Соьйлей усай, кыйын ашып ол авыз. Капы ашса, туры канга батылган, колда туьбек тек туьнегуьн атылган. Йылан кирди усай ана этине, туьси кашып, ак яйылды бетине. Бир заманда: «Кир, куватым, уьйге сен, ас берейим, аькелейим сага мен», — деген соьзди йылай берип ол айтты. Эм бир затка коьнъилин сонда мунъайтты. Кеде сынъсый, кан агады токтамай, эти сиссе, коьйлек сыгар ноктадай. Ана ярды, алып онынъ коьйлегин, эте туры колдан келген коьмегин. Ак тастарын шешип алып басыннан, яра ерин сыгып онынъ байлады.